Мен Нижний Мараны глава администрациясыман, Токов Руслан Магомедович. Ну, элни юсюнден хапар, элибиз тынч эл, иги эл, суубуз бар, джолларыбыз бар. Ма недавно ФАП ишледик. Алгъаракъ кёпюрюбюз, кёпюр ишлеген эдик. Энтда да планировать этиб турады глава администрации района, ма былайдан Школьный улицагъа асфальт салайым деб турады. Аллах айтса, быйыл аны да Машаллах. этерик болурбуз. Андан башха газ. Газ на 25-й годха Планы барды, не? Планы барды келирге деб, ма, проектде этиле турады, этилиб бошалды болур проектде. Энди, Аллах айтса, газны да 25-м году начнём дегенле. Ол да, Аллах айтса, келлик болур. Андан сора джарлылыгъыбыз, къайдам, вроде бы суубуз бар, ол газ келсе, тынчыракъ боллукъ болур. Къарнашым, мен не зат сорлугъем. Ма былай, малы болмагъан, къайдам, башха ишле, къурулушла, мини-цехле, фабрикачыкъла этер умутугъуз бармыды элде? Энди, например, ма бир къауум элледе швейный цехчикле ачыб туралла. Энди мен алагъа бир спонсор табалсам, къайдам, бир швейный машинкачыкъла алыб. Например, болушхан этелле, ма бу СВО-гъа тигиб, баш этиб, хар затына, анга кёре, къайдам, бир бизнесчик, зарплатачыкъла чыгъарыб, аллай спонсорубуз болса, этерикбиз деб, ол акъылыбызда бар, къайдам, анга кёре. Машаллах, машаллах. Андан башха, вроде бы, биченни заманы джетиб келе, бусагъат миллет биченнге, биченибизни тейди, бу, анга да хазырланыб турабыз барыбыз да. А ненча адам барды Тёбен Марада, общий? Ну, по прописке, переписи, 420 адам джазылыб турады, голосующих 380. Машаллах. Андан сора боллукъ болур аны. Машаллах. Сау бол. Ашхы муратларыгъызгъа джетигиз. Адамла махтау бла да айтханла болдула сизни юсюгюзден. Ма ол махтаугъуз андан да мийик болуб, муратларыгъызгъа джетигиз. Къууандым. Биргелей, биргелей. Джашасын, джашнасын Мара элибиз.